Sehebat apapun, apapun keumampuan tanyoe, seuék beurangkapeue mantong akhlak geutanyoe ataupun takhadam ureuëng nyoe, nyoe han mandum ureuëng meurasa seunang. Cuman, ureuëng-ureuëng nyang na membantu geutanyoe rot bidang ibadah, ngon ureuëng nyan saling tahabbub, ikon, saling mahabbah, saling kasih sayang. Ureuëng-ureuëng nyang memang hana bisa membantu geutanyoe keu ibadat, tanyoe harus juga ngon ureuëng nyan berakhlak nyang baik, tapi hana rasa saling mahabbah. Jadi, kon berarti untuk caci, kan? Jadi nyan, maka jih arti memutuskan hubungan meunan. Jadi, makna memutuskan hubungan dengan ureuëng nyang hana membantu geutanyoe keu ibadah, kon berarti geutanyoe mencaci nyan, tapi tetap geutanyoe bersikap ramah dengan ureuëng nyan. Tapi hana tahabbub, hana merasa lam até geutanyoe ingin berkasih sayang. Jadi, nyan perumpamaan jih. Karena bukan, karena tamusahabat ngon ureuëng nyan hana arti, bahkan bisa melalaikan geutanyoe kepada ibadah kepada Allah. Jadi, ngon gara-gara anteuna hal-hal ka geusampaikan keaiban-keaiban tanyoe. Gara-gara lé tanyoe na hal-hal nyang hana gét geusampaikan bak ureuëng laén. Akhé jih, lé tanyoe rugoe mantong di dalam bergaul ureuëng nyan. Dan ibadat hana mendukung, akan tetapi semakin menambah maksiat. Jadi, lam agama meunan. Jadi, nyoe biasalah, kan makna jih memutuskan inoe hana peugah-peugah haba lé ju. Sidroe ureuëng, sidroe ureuëng, nyan dosa tanyoe selaku umat Islam, nyan kan. Sabab mandum-mandum ureuëng Islam nyoe bersaudara. Cuman di ateueh tingkat saudara nyoe kheun na mahabbah, na rasa kasih sayang. Jadi, tanyoe teutap di dalam tameudeb nyoe mandum bersaudara, ureuëng nyang gét akhlak, nyang membantu tanyoe beribadah, peuék lom tingkat até geutanyoe, meu'én até nyoe, keupada rasa mahabbah. Ureuëng nyang hana tem membantu tanyoe ibadat, bahkan menjurus geutanyoe keupada maksiat, nyan keu ureuëng nyan hanya sekedar mantong geutanyoe selaku saudara ureuëng Islam. Meunan cara geuajarkan tanyoe dalam ilmu tasawuf nyoe untuk beribadah. Jadi, ureuëng nyang membenci tanyoe, ureuëng nyang hana membantu tanyoe di dalam beribadat, tanyoe tetap bersikap baik keu ureuëng nyan. Bersikap ramah tetap keu ureuëng nyan, tapi tetap até geutanyoe hana rasa mahabbah. Hana mahabbah jih karena keburukannya. Di saat ureuëng nyan ka berubah kepada kebaikan nyang membantu tanyoe untuk ibadat, nyoe hanjeuet lé tanyoe meuntah gaya tajam muntok, meuntah tasat lom. Nyan harus peuék até geutanyoe keupada tingkat mahabbah. Jadi, meunan nyang keu sahabat fillah, sahabat karena Allah nyang keu ngon tanyoe. Muphom kira-kira? Moh kira-kira, bèk salah peumahaman. Maka jih neupeugah nyang empat, takalon mantong keupada muka ureuëng nyang kurang akal, ureuëng nyang hana gét, itu merupakan dosa. Nyan ban lé geutanyoe han geubi bersahabat dengan ureuëng-ureuëng nyang berbuat keujahatan. Takalon mantong ateueh muka geuh nyan dosa. Nyan neukheun lé Sufyan As-Sauri. Saidina Ali pernah berkata, "فلا تصحب أخا الجهل وإياك وإياه، فكم من جاهل أردى حليما حين آخاه. يقاس المرء بالمرء إذا ما المرء ماشاه، وللشيء من الشيء مقاييس وأشباه، وللقلب على القلب دليل حين يلقاه." Artinya, jangan engkau bersahabat akan saudara yang jahil, yakni, makna jahil nyoe ka hana ileumèe, yakni orang yang kurang akal, dan takuti olehmu akan dirimu bersahabat dengan dia, dan takuti olehmu akan dia bersahabat dengan dikau. Maka beberapa daripada orang jahil itu menjahatkan ia akan dia orang yang halim, yakni orang yang sabar, yang tiada lekas marah pada ketika bersahabat dan bersaudara dengan dia, dan dikiaskan akan seseorang dengan seseorang yang lain apabila bersama-sama berjalan dengan dia. Peue neukheun lé Saidina Ali, han geubi meungon ngon ureuëng-ureuëng nyang hana membantu geutanyoe untuk uroe akhirat. Watée tajak seumbahyang, gobnyan han geutem jak seumbahyang. Watée tajak beulajar, gobnyan han geutem jak beulajar. Watée saat peubuet keubaikan, gobnyan, keubaikan nyang laén, gobnyan han geutem peubuet keubaikan. Nyan ngon ureuëng nyan han geubi meungon. وإياك وإياه. Gata harus berhati-hati tabeurgaul ngon ureuëng nyan, tapeujiôh droe, ureuëng nyan pih geupeujiôh droe daripada gata. Tanyoe, le dum manusia geupeugah, akibat daripada beurgaul deungon ureuëng-ureuëng nyang jahat, seumaken ureuëng nyan beutambah jahat. Keuburukan nyan akan meungalir keupada ureuëng nyang gét. Jadi, keuburukan nyan terus meungalir keupada ayah aneuk. Ya. Kemudian, geujauhkan diri geutanyoe daripada ureuëng nyan. Dan bagi sesuatu di atas sesuatu itu kias. Jadi, watée saat tanyoe beujalan ngon ureuëng nyang hana gét, ureuëng laén dianggap tanyoe hana gét. Di saat tanyoe beujalan ngon ureuëng nyang gét, maka ureuëng dianggap tanyoe gét. Jadi, gét ngon hana gét nyan geuyue kalon ureuëng nyang sampéng. Ya, ureuëng nyang sampéng nyan soe, peue ureuëng gét, peue ureuëng nyang hana gét. Nyan bèk tapeugah-peugah partai lé, nyoe hana urusan nyan. Pokok jih geuyue ureuëng nyang sampéng nyan. Na gét peue hana gét. Meunyoe ureuëng nyan hana taturi lé nyoe, peue gét peue hana gét, nyan geuyue ureuëng nyang sampéng ureuëng nyan. Kiban keuadaan ureuëng nyan. Dan bagi hati atas hati itu dalil yang menunjukkan pada ketika berjumpa ia akan dia. Ya. Jadi, deuh kasih sayang ngon hana, watée saat geutanyoe meurumpok, pat meurumpok jih. Meunyoe meurumpok bak ibadat, berarti saling berkasih sayang, nyoe kita bersahabat. Meunyoe lé geutanyoe selalu tahu ureuëng laén bak teumpat nyang keujahatan, berarti nyan lé geutanyoe bersahabat nyan hana keubaikan. Nyang keumeunan mantong cara tajalani udeb nyoe. Jadi, keusimpulan jih, teutap tanyoe dalam menjalani udeb nyoe, nyoe hana mungken mandum-mandum ureuëng seunang keu tanyoe. Hana mungken mandum-mandum ureuëng setuju lagée tanyoe. Hana mungken tanyoe bisa takhadam mandum-mandum ureuëng. Na nyang keucewa, na nyang hana keucewa. Na ureuëng nyang seunang keu tanyoe, na ureuëng nyang benci. Nyan memang seubuah, peue teuma kheun, kodrat nyan. Pasti akan teujadi. Cuman ureuëng nyang paleng baik nyang keumeunan cara jih. Ya, teutap geutanyoe mandum nyoe beusaudara nyang namanya ureuëng Islam. Hana memutuskan silaturahmi, akan tetapi mahabbah jih berbeda. Keu ureuëng nyang membantu geutanyoe uroe akhirat, nyan geuyue berkasih sayang kepada karena Allah. Keu ureuëng nyang membenci geutanyoe, hana menolong geutanyoe kepada akhirat, nyoe adalah geuyue geutanyoe bersikap dengan sikap nyang baik. Walau até geutanyoe hana merasa tenang, tapi tetap tanyoe bersikap dengan sikap nyang baik. Nyang keumeunan dalam tajalani udeb. Nyang ka salah apabila hana mahabbah keu ureuëng nyan, takeuluarkan kata-kata nyang jeuet keu benci, nyang ka salah, ka iséh u luwa. Até geutanyoe hana mahabbah keu ureuëng nyang hana berbuat ibadat, hana peue. Tapi di saát ka tacaci, nyan ka salah. Kiban cit, até geutanyoe memang hana mahabbah keu ureuëng nyan, karena gobnyan maksiat, karena gobnyan hana membantu tanyoe untuk uroe akhirat, karena gobnyan merasa benci keu tanyoe. Jadi, mahabbah jih hana. Tapi tetap geutanyoe nyan merupakan saudara Islam. Maka sikap geutanyoe adalah untuk berbuat kebaikan, bersikap nyang gét. Bék tapeubuet, bék takheun, bék takeuluarkan kata-kata nyang menyakiti. Ka abéh. Nyan tugas nyang geuanjurkan tanyoe untuk mangat seulamat uroe akhirat. Nyan nyang nyan tajalani udeb nyang ka seulamat. Oh, meusu dan mita mandum-mandum ureuëng nyang beuseunang keu tanyoe, mungken. Hana mungken. Jadi, nyang paleng ék tajaga, nyang keudua, ureuëng nyang membantu tanyoe uroe akhirat, teuseureh mahabbah lam até. Ureuëng nyang hana membantu tanyoe untuk uroe akhirat adalah hana mahabbah, kan? Kan berarti benci. Benci karena keujahatan, kan? Seandainya gobnyan meubalek singoh, maka keumbali lom tanyoe mahabbah. Kon benci karena ureuëng. Ya, karena ureuëng dak ka mubah gét nyoe, entah hamé taeu si nyan ka salah. Ya, jadi benci jih karena keujahatan. Nyan geukheun hubbu fillah wa bughdhu fillah. Jadi cinta geutanyoe karena Allah, benci pun karena Allah. Nyan memang geuanjurkan lam agama, kon keujahatan nyan. Nah, nyan geuanjurkan lam agama. Ka abéh nyan, nyan lagèe nyang keusimpulan nyoe dalam tajalani udép. Jadi, adak na hal-hal nyang menyakiti, hal-hal nyang hana meurasa seunang, nyan geuyue kubah lam até mantong, hana mahabbah agai lam até nyan. Bèk takeuluarkan ata nyan. Ha, bèk takeuluarkan. Meunyoe hana takeuluarkan, nyan ata nyan ka teumasok dalam jalan nyang gèt. Ha, ka ék tajaga lé nyoe daripada jalan-jalan nyang hana gèt. Mah, hai tatheun di nyoe ka keuh. Pokok jih nyoe, geupeugah jalan lé nyoe, cara tapeubuet nyoe, bèk-bèk ék. Pokok jih watèe ka i luwa jalur, ka teuingat teuh nyoe ka u luwa, dia keumbali lom bak thôn. Nyoe kan nyang neupeugah lé agama jalan meunoe. Man tanyoe hana ék simandum. Nyang ék jalan ka paih that ju. Karena peue kheun harus meulawan. Nafsu tanyoe nyan harus meulawan, harus meulatéh. Jadi, paleng kureueng deungon ka tabeuet lagèe nyoe, oma nyoe ka u luwa bacut. Ék lom ateueh jalan. Dak tamè honda keunan rhot nyang parèk sabe-sabe. Tapi bèk mè nyang parèk sabe, han troh-troh keudè. Han troh-troh keudè. Jadi paleng kureueng nyoe keu ka tateupeue. Rhot hi rhot teuh, kiban rhot mai. Pulang lé nyoe meuteuk nyang barô, meu ureueng ka trép-trép pih rhot cit. Jadi nyang peureulèe lé paleng kureueng nyoe begitu rhot nyang parèk ka empat. Oh, nyoe ka u luwa bacut. Ék lom ujông jalan. Ha, peuék honda-honda lom. Nyang meunan, hai. Ya. Ya. Jadi, saat na nyan, juga dia tunjuk mata kam kira dengan bacut. Ka caci macam-macam lah, na lagi-lagi kejadian partai lagi. Jadi, dengan lagi yang macam ni kita. Nyang keunyan berarti keutanda bahwa nyan kon hubbu lillah. Kaum dunia. Hai, memang cit umum lagèe nyan, nyan keuh nyang geuyue bak geutanyoe beuseulamat daripada nyang umum-umum nyan. Geuyue jaga teutap beuseulamat. Adak rhot-rhot pih tateupeue teungoh. Ha, meunan lah kira-kira. Meunyoe hana rhot sama sekali, sih alhamdulillah that. Man ata nyan hana mungkin kadang rhot lé, tapi paleng kureueng ka tateupeue teungoh. Meunan lah kira-kira jih nyang tanyoe untuk seulamat, untuk keuseulamatan ata nyan. Jadi, bèk salah antum watèe meurumpok-meurumpok kadang yukoh hubungan ngon ureueng-ureueng nyang beureubuat maksiat, nyoe kon arti jih tanyoe benci keu. Jadi, maksud jih bahwa nyang geumaksudkan dalam hadis ataupun peue mantong bahwa makna memutuskan nyan merupakan dosa, dan nyoe hana rasa mahabbah, kon berarti benci. Artinya benci kepada kemaksiatannya. Ha? Kon benci kepada ureueng. Meunyoe benci keu ureueng, karena sit nyoe teubeungèh teuh keu ureueng nyan. Ada, hai ka gèt inoe, ka tobat, ada tobat, nyan na beutih sit. Teutap beungèh nyan ka keu ureueng beungèh. Kan karena maksiat nyan dendam. Inan mantong taleueng roh-roh nyan. Bukan hukum maksiat nyan. Bukan, maksiat nyan berarti hukum yang memang kata bukan itu baik secara umum maupun secara pribadi. Ya. Cuma yang ada hukum maksiat secara umum. Ya. Hukum maksiat secara pribadi yang kiban, tentang enak tingkat. Jadi, ibadatnya umum ju. Yang namanya ibadat. Yang mana yang jeuet keu sahabat lah. Yang jeuet keu sahabat nyan adalah ureueng nyang meudukung geutanyoe beuribadat. Teumasok ilikot ureueng nyang beuet dan seumeubeuet. Nyang peulajar deungon murit, deungon guru nyan berarti nyan kana rasa beursahabat lagèe. Hal nyan imum deungon makmum. Nyan nyang ibadat pokok. Meunan cit ibadat-ibadat nyang laén tanyoe. Tabantu ureueng bak ureueng gasien, tajak samadiyah, tajak baca doa bak ureueng. Nyan watèe ka tajak nyan, nyan ka kira bahwa bersahabat dengan kebaikan. Jadi, saling menolong untuk menghasilkan sebuah kebaikan. Nyan kira mahabbah. Nyan secara umum. Nyan secara pribadi nyang kata khusus. Berarti arti jih, perbuatan-perbuatan tanyoe pribadi nyan hana nyang ta upat-upat ureueng laén. Ha, hal-hal nyang lagèe nyan lah. Ha. Jadi, nyang keusimpulan jih, tanyoe seulaku ureueng Islam teutap mandum beusaudara. Ureueng nyang membela geutanyoe bak ibadah, nyan berarti ngon ureueng nyan ta bersahabat. Arti bersahabat, tatumbuhkan lam até geutanyoe rasa mahabbah. Ureueng-ureueng nyang membantu tanyoe bak ibadah, nyan harus tatumbuhkan rasa mahabbah. Nah, nyan meunyoe ata nyan hana itimoh-timoh rasa mahabbah, nyoe na nyang salah. Ureueng nyang membantu tanyoe pada menghasilkan ibadah. Ka ureueng-ureueng nyang hana membantu tanyoe dalam hal baik dalam hal berhubungan, ha, nyan jeuet hana mahabbah ureueng nyan. Jeuet. Hana dosa. Hana dosa. Cuman tetap tanyoe bersikap dengan baik. Bahkan meunyoe memang mengarahkan kepada maksiat, nyoe sit geuyue benci. Benci dan mahabbah lam até tok. Jadi, teukeudi geutanyoe membenci sidroe ureueng nyang lagèe nyan hana berdosa, bahkan geuanjurkan supaya geutanyoe bèk pengaruh dengan sifat-sifat nyang lagèe nyan. Nah, nah. Jadi anak yang mau dalam kehidupan Hana. Tapi tetap jak até gai. Secara lahiriah tetap lagèe biasa. Nyang keuleumah baru kubi beutôi bangkiat, ya. Ya. Arti jih tanyoe tetap watèe berhadapan ngon ureueng nyan tetap harus berakhlak dengan nyang baik. Tetap ramah. Cuman até geutanyoe bagaimana mahabbah dengan benci nyan pada até mantong. Bèk takeuluarkan até. Nyan nyang payah. Ha. Karena biasa watèe ka saat tanyoe hana seunang ngon até, teubiet-teubiet lé lidah. Ha. Nyan cara-cara nyan. Prosesnya merah ni macam mana? Yang kena hati-hati ya. Ya. Yang pun lé, pun lé pada buka-buka lé. Memang lagée hadis Rasulullah, "Fa in lam tabku fatabaku." Meunyoe gata lheueh peugah masalah akhirat han teuklik tu, nyan klik-klik ju lé. Jadi mungkin lagée nyan. Jadi untuk ka terbiasa, ka terlatih. Ha? Angka hana ikhlas deh, oh. Hana ikhlas, tapi tetap tanyoe tetap bersifat lagée biasa. Arti jih meunoe berarti, tanyoe meunyoe seandai jih ka tabenci keu ureuëng bak sifatnya tok nyang hana göt, nyan tanyoe item até. Tapi uroe nyoe tanyoe karena watée benci keu ureuëng, benci jih in gobnyan jibenci. Nyang keunyan hai teuh. Asai ka teuh wajah ka hak nyan. Ka hana teunang teuh. Nyan karena bukan ureuëng nyan nyang neubenci, sedangkan agama membenci keburukan gobnyan nyang hana galak tanyoe, karena nyan hana galak lé Allah. Di saat sifat nyang buruk nyan, buet buruk gobnyan, bahkan tabenci kon benci keu ureuëng nyan, tanyoe hana peureulée tabenci ureuëng nyan, nyan umat Nabi Muhammad. Hamba droe geuh Allah, jan-jan nyang neupeubuet keubaikan jeuet. Peue pasai tanyoe sabe-sabe hamba ureuëng cok nikmat bak Allah, tabenci keu ureuëng nyan. Jadi nyang benci sama dengan karena geuyue benci lé Allah, sifat gobnyan nyang hana göt nyan. Dikala gobnyan beurubah, keumbali lom mahabbah lam até geutanyoe lagée biasa. Jadi, taingat jih meunoe berarti, tanyoe mangat peurah kheun, peue nyang teujadi bak ureuëng nyan, gobnyan meurupakan hamba Allah, hana layak tanyoe untuk tacaci bagi ureuëng nyan. Cuman karena keuburukan nyan geuyue caci lé Allah, geuyue benci lé Allah, maka tanyoe benci karena ka geubenci lé Allah. Nyan meunyoe ka lagée nyan biasa item tumbuh lam até geutanyoe. Nggih, haba bunoe, walaupun sigoe-goe nyan teubiet lé, cuma paleng kureueng lé geutanyoe lah ka tasadari, berarti nyoe ka teubiet bacut. Hana sabe-sabe teubiet. Jadi, watée ka hana sabe-sabe teubiet, han teujadi lé geutanyoe tapeuputoh silaturahmi, hana teujadi lé. Nyoe teujadi ata nyang kadang-kadang meubasa jih teuh. Nah, meunan. Jadi, meunyoe ka teuingat teuh, berarti han jeuet teuh, keumbali lom, lagée biasa. Lagée keuhidupan lam masyarakat, lagée nyan lom. Nah. Jadi, akhé jih, jih lom. Lagée tanyoe peugah, na ureuëng nyang tabeungéh. Nyoe tém rumpok, paleng kureueng geuyue bi saleuem. Meunyoe hana tabi saleuem, nyan jeuet keu desya, meunyoe leubeh daripada lhée uroe hana tapeugah haba. Teumasok nyang peugah haba mantong bi saleuem. Meunyo hana seuôt, ureuëng nyan nyang berdosa, tanyoe hana berdosa. Maka payah nyoe ureuëng beungéh tabi saleuem. Ha. Tapura-pura bi ju nyoe. Untuk selamat geutanyoe daripada keucaman rayeuk nyang leubeh lhée uroe hana tapeugah haba ngon saudara, rayeuk that. Peugah kheun, rayeuk that siksaan. Nah, jadi untuk menghilangkan ata nyan dari geutanyoe, tapeugah haba meudeh, mungken takot geucaci barangkapeue. Mam boh saleuem ka lewat ju kan, dak beungéh-beungéh nyang ka lewat keudeh. Paling kureueng lagée nyan. Jadi memang ata nyan payah, tetap payah. Ada siapa pun nyan payah, beu ureuëng nyang kana iéleumé, beu ureuëng nyang hana iéleumé, nyan memang payah ata nyan. Kadang-kadang ada ureuëng kana iéleumé pih hana, tapi tugas geutanyoe adalah riyadhah, berlatih. Tetap tanyoe tetap terus berusaha. Ha, tetap terus berusaha, bacut-bacut nyan berusaha. Kata Imam Al-Ghazali, "Wa na'ni bil aqli alladhi yafhamul umura ala ma hiya alaihi imma bi nafsihi wa imma idza afhama wa a'lama." Dan kami kehendaki dengan orang yang berakal di waktu yang bi bergaul, orang yang memahami akan pekerjaan atas barang yang yaitu atasnya, yakni orang yang mempaham dan mengetahui akan sesuatu itu dengan sebenarnya, yaitu adakala memaham ia dengan sendirinya atau memaham ia akan sesuatu dengan sebenarnya itu apabila dipahamkan oleh orang akan dia atau paham ia sesuatu dengan sebenarnya itu, apabila diajar orang akan dia. Ya, jadi ureuëng nyan muphom, muphom. Teukeudi taajarkan geuteupeue watée nyan, mah dibubuet kan, ha? Jadi kon gara-gara hana geujak sumbayang jamaah, gara-gara mah hana geuteupeue, geuteupeue watée nyan. Hana geupeubuet sih, bahkan geupaksa ureuëng laén lom untuk hal-hal nyang hana gét. Nyang ureuëng nyang model lagée nyan nyang hana bi bergaul. Jika hana bi bergaul, hana duek-duek. Teuduek keudeh upi terus nyan, tapi nah hanyut nyan ka salah hati. Nyan tak meunoe dak peugah. Nah, hati nyoe tetap hana merasa senang ngon ureuëng nyan, tapi dia tetap berakhlak, bersikap dengan sikap yang baik. Ni contoh Rasulullah nyang lagée nyan lah, dia meureumpang ureuëng kafé kiban leumbut. Tapi Rasulullah tetap benci kepada kekufurannya. Sehingga watée prang tak geujeh. Tapi watée meureumpang hana geupoh. Tapi dalam peperangan tetap geupoh. Meunyoe geuya rasa kasih sayang kan watée dalam peperangan hana geupoh. Ha, nyan geutanyoe. Berarti bisa dipisahkan katanya. Bisa dipisahkan dengan akhlak yang baik dengan hati kita yang merasa benci. Ya. Walaupun memang berat. Dan yang kedua, orang yang baik perangainya dan menghimpunkan Alqamah Al-Atari akan segala perangainya yang baik itu dalam wasiatnya bagi anaknya. Ia hendak mati dengan katanya, "Ya bunayya, idza aradat laka suhbatur rijal hajatan fashab man idza khadam tahu sanaka, wa idza sahabtahu zanaka, wa in qa'adat bika mu'natun manaka." Ishab man idza madadta yadaka bi khairin maddaha, wa in ra'a minka hasanatan addaha, wa in ra'a minka sayyi'atan saddaha. Ishab man idza sa'altahu a'taka, wa in sakatta anhu ibtada'aka, wa in nazalat bika nazilatun wa wasaka. Ishab man idza qulta saddaqa qaulaka, wa in hawaltuma amran ammaraka, wa in tanaza'tuma atharaka. Putra kheun Alqamah, "Wahai anakku," nyoe naseuhat keu aneuk, "jikalau mendatang hajat bagimu kepada bersahabat," meunyoe gata ka rayeuk, ka reuncana untuk bersahabat, "maka perbuat olehmu akan seseorang apabila engkau khadamkan akan dia, niscaya memeliharakan ia akan dikau." Nyan nyang phon. Tameusahabat hai nyak ngon ureuëng nyang apabila gata ka takhadam, tapeubuet keubaikan keu ureuëng nyan, ijaga gata. Hana ipeugah buet-buet nyang brok. Ijaga deh. Dan jikalau engkau tolong akan dia, niscaya memperhiasi ia akan dikau. Dan apabila gata meusahabat, nyan pun taulani kan. Masa meutaulan. Dan jikalau engkau mentaulani, taulan bergaul akan dia, niscaya memperhiasi ia akan dikau. Watée saat tameungon ngon ureuëng nyan geujaga geutanyoe, geuhias. Persaudaraan nyan, persahabatan nyan geuhias. Dan jikalau duduk dengan dikau belanja, niscaya memberi belanja akan dikau. Duduk dengan dikau akan belanja. Watée saat tanyoe hana sapeue na, geutem bantu deh. Ngon ureuëng nyan nyang geuyue meusahabat. Hana payah lakée, bék dapréh talakée lé. Ka talakée, ka geupeugah lom hana péng. Beuh meuhana péng neuputang mantong. Uma berusaha ban bahana bacut. Nyoe keu breueh tapi bék mutang keu peulaén. Bék treuk talakée péng nyoe hanseb kredit moto bacut treuk nyan. Ka beungéh lé keu ureuëng, ureuëng talakée nyan, nyan keu meuhonda geudah. Nyan ka biasa sit nyoe. Jadi, watée tameulakée bak ureuëng nyan, kira-kira tanyoe pih ureuëng nyang geulakée, meunyoe ureuëng nyang memang hana makanan pih. Nyan tabri, ya, nyan. Bék tapeuteubiet, bék, arti jih bék sampai geuwoe lam keuadaan soh. Cuma meunyoe ata keubutuhan tambahan nyan, nyan dah tabri, na peue. Nah, nyan bék sampai keubutuhan pokok ka geulakée nyan, nyan ka ujong that. Sampai lé nyoe tasia-sia. Jikalau engkau ketiadaan mempunyai belanja, niscaya memberi ia akan dikau belanja. Buat olehmu sahabat akan seseorang yang apabila engkau hulurkan akan tanganmu itu dengan memberi akan dia kebajikan, niscaya mengulurkan ia akan tangannya membalas akan kebaikanmu itu. Geuyue meungon ngon ureuëng, tabri kebaikan keu ureuëng nyan, ureuëng nyan geutupeue balah. Walaupun hana taharab, padahai nyan di contoh sahabat nyang gét. Memang nyan bak tanyoe ka gét dan biasa. Apabila na ureuëng kirém rantang u rumoh, ka geubalah ngon saka, tanyoe taintat linto barô, ka tajok sesuatu, kemudian ngon tabak, geubalah tabak nyang ka jeuet nyan. Seucara agama lé adat geutanyoe nyan ka na lé jalur-jalur nilai-nilai agama. Geutem balah. Bék tu tajok lé geutanyoe nyan hadiah linto barô sapeue dari pihak blah déh hana geubalah sapeue pih. Soh geupuwoe keunoe yue. Nah, tapi walaupun teujadi lagée nyan nyoe bak ureuëng inong tapeugah, "Bék pépék sih, bah meunan keudeh." Nyoe ka tasyukur ju keudeh. Bék gara-gara nyan jeuet keu karu bisan ngon bisan. Hana muphom. Hana muphom nyang ka keuh, asai muphom nyoe dah. Jikalau melihat ia daripadamu akan kebaikan, niscaya membilang ia akan dia, dan jikalau melihat ia daripadamu akan kejahatan, niscaya menutup ia akan dia. Ya, ngon sahabat apabila tapeubuet kebaikan dipeugah, nyang gét-gét nyan dipeugah. Meunyoe nyang brok-brok nyan ditôb. Pih tanyoe biasa ngon-ngon tu seubalek. Meunyoe gét ngon tanyoe hantom tapeugah gét bak ureuëng. Nyang tapeugah sabe-sabe nyang brok. Cit kalon watée duek. Barangkasoe jeuet duek. Nyan watée ka taduek, watée ka tabuka haba, pasti roh peugah nyang brok. Nyang gét hana tom peugah. Nyang gét nyan tanyoe. Nyang kupu lagée nyan. Pakon han asai ka taduek peugah nyang gét ureuëng. Pih hai tem nyang seubab pakon, meunyoe nyan gét hana jipeukaru lé syaitan, meunyoe jih nyang jidorong lé syaitan. Adak beurangkaho jeuet tajak, beurangkapat jeuet taduek, jareueng that tapeugah gét ureuëng laén. Meunyoe peugah gét nyan peugah keupura-pura lé peue lagée. Si pulan jih sik gét memang kali nyoe, tapi nyan, nyan ka mulai nyoe kan. Peugah gét nyoe hanya untuk puhue kepada nyang brok. Nyoe memang ka meurajalela nyan. Maka jih gét hana taduek-duek. Tapi nyang leubeh gét lom, nyoe payah balek sigoe, tapeugah nyang gét, tapi hai tem meunan. Lagée tapeugah bunoe, nyang namanya keubaikan nyan, beurangkapat jeuet taduek, beurangkasoe jeuet, beuh ureuëng inong, beuh ureuëng agam, beuh teungku, beuh ureuëng na iéleumé, beuh ureuëng hana iéleumé. Teutap watée roh meupeugah nyan, roh meupeugah atra nyang hana gét. Hántom tapeugah nyang gét. Adak peugah haba nyang gét pih, nyang keu 5 minét sagai untuk tapih ukeue sagai. Untuk tapih ukeue. Ya. Maka jih le that desya tanyoe lisan tanyoe. Le that desya lidah nyang hana tathée, nyang teuingat teuh kon taseumbahyang jamaah, taibadat sabe na, tapeubuet nyan, tapi nyang lisan nyoe desya nyoe nyang hana tathée, kadang meujeuem-jeuem. Tapi na taibadat kadang 15 minét sagai, atawa na taibadat sijeuem, tapi takheun keu ureuëng 5 jeuem, pat iduek nyang peubandingan jih. Maka jih teuh meuninggai teuh set lidah-lidah teuh. Teubli aneuk-aneuk meuta teuh. Oh, tahu. Nyang dia. Nyang, dulu dulu yang berapa tulis. Apa tuléh? Nyang keu, ka lheueh pokoknya ka tateupeue lé, yo ka lé. Tapi nyang keu nyan, nyang keu lagée haba nyan. Jadi, sehingga mandum-mandum deuh-deuh brok. Tanyoe tapeugah ureuëng laén brok, ureuëng laén peugah tanyoe brok, ureuëng laén dan peugah lé ureuëng laén nyang brok. Nyan sehingga mandum-mandum tanyoe deuh nyang brok mandum. Hana lé nyang gét keudroe. Tapi meunyoe tapeugah nyang gét-gét, mandum-mandum geutanyoe gét. Nyang nyan hai tem, maka jih hai tem gét-gét. Karu sabe. Sabab mandum-mandum peugah nyang brok. Sabe-sabe até geutanyoe hana teunang keu ureuëng. Sabab mandum-mandum peugah nyang brok. Sabe até hana teunang, watée na ureuëng sabe hana teunang até, sabab teuingat nyang brok jih. Tapi cuba meu teuingat nyang gét jih, até geutanyoe teunang. Meu até geutanyoe teunang, nyoe jeuet seunang-seunang keudroe deungon keuluwarga, lumpu-lumpu keudroe, aman keudroe teuh. Nyoe hana, asai ka tateubiet, kana ureuëng hana tateunangi. Kana ureuëng nyang hana teunang bak, gara-gara nyang peugah nyang brok. Maka jih kheun lé Nabi, "Man balagaka, man sabbaka." Nyan ureuëng nyang seubeuna jih nyang teunak gata, nyang peugah bak gata nyang brok nyan. Jadi nyang keu, nyoe kiban cara tabawa bala nyoe. Nyan mandum. Nah, nafsu ngon syaitan dua. Jadi, akhé jih tanyoe dalam tajalani udeb nyoe, kon susah teuh mita péng dan keuluwarga teuh. Susah teuh teuta ureuëng. Na 10 droe teuta ureuëng ka keunong peunyakét teuh. Tinggi darah teuh. Ya. Nyoe kiban cara, nyoe tapura-pura ide peue inoe lé gampông. Untuk itu lé-lé. Jadi inoe peubeuet lé keu peubah mungken. Peubeuet lé. Beuna lah peugah nyang gét-gét, gét sigoe-goe. Tapeugah-peugah lé. Peugah nyang brok kabeh. Peue tapeugah nyang brok nyan puih na lé. Meu ureuëng chik teudum nyang brok. Pi nyang gét nyan cukôp jai ka hana peugah. Ya kan? Ureuëng chik nyang ka geupeulahé geutanyoe dari phon nyan sampai ka akhé geudidik, geubi ié reuôh, geubantu mian nyan. Pi watée peugah that nyang brok ureuëng chik lôn, na hana peureumeun lôn ni. Ka adék geubi péng dum keu lôn hana geubi. Watée peugah that nyang brok. Jadi, sehingga tanyoe beulaan keu gob, keu ureuëng chik mantong hana seunang lam até. Kiban jalan tanyoe seulamat udeb donya ngon akhirat? Nyan ureuëng chik nyang peulahé geutanyoe, dum na darah geuro geutanyoe watée lahé, dum na ié reuôh iteubiet bak talak geuh. Sampai ka ureuëng chik tanyoe agam meunan cit dubna nyang bak geujak mita rezeki nyan, tapi bak ujong teutap keuburukan nyan, até tanyoe mantong beulaan keu gob keu ureuëng chik teuh hana seunang. Kiban tan udeb nyan. Peunoh peunyakét jak keudroe jih hana payah undang lé. Ya. Nyoe keurot bandum gak ju. Jadi nyoe keuh malapetaka bagi geutanyoe. Berarti watée troh bak ureuëng chik, iplueng ata nyan. Hana merasa mensyukuri, sehingga sipu hana geupeutroh ngon geutanyoe, langsung até geutanyoe hana seunang. Padahai na, meugilayan-layan tanyoe teuh hana geupeureumeun teuh bacut mantong pih, ngon taingat ata jameun mantong nyang ban lahé ka alhamdulillah tika ité udeb, nyang geuti alam nyan ho neujak jameun. Ha? Ka lagée meunan, kan teukeudi. Gaya desya api dia ka ho udeb sit. Jadi nyang keu peubuet ata nyan. Faktor memang jauh ni, nyang faktor. Memang karena faktor ekonomi, ada pun memang faktor zaman, sekarang memang ke akhir, ada pun memang IT, macam-macam ya. Ya. Makanan. Oh, makanan ada racun. Makanan ada racun. Ya. Hah? Jadi, arti jih, memang nyang namanya kebaikan itu harus berkorban lam udeb. Han jalan keudroe, han hasé keudroe ata nyan. Ya. Walaupun memang faktor jih na, penghambat jih na. Nyang keu nyan peureulée geutanyoe beukorban. Theun ata nyang hana mangat nyan, nyan keuh hana mangat. Tapi ban tapeugah keuburukan keuh mangat. Até-até mangat, walaupun tanyoe padahai peunyakét nyan, tapi mangat bak tapeugah lagée siat. Siat treuk ka peunyakét. Lagée ureuëng lôn peugah sabe cuntoh nyan, ureuëng pajoh sie kaméng tinggi darah. Keuh mangat that bak pajoh. Pi siat treuk. Reubah peunyakét nyan meunan cit, tapeugah keu ureuëng nyan mangat, tapi begitu tateubiet, até tanyoe ka hana mangat ngon ureuëng nyan. Tapi hana keuteunangan lé dalam udeb geutanyoe. Padahai jeuet tapiké peue laén keudroe teuh. Nyoe tapiké meukat nyan ka jeuet keu pembisnis geutanyoe. Nyoe tapiké keu peue laén ka jeuet keu profesor hayeue geutanyoe. Jadi dub na efek keuburukan nyan, paih rayeuk efek jih. Jadi, makajih nyang namanya kebaikan nyan, nyan hasil keudroe. Tetap harus berjuang. Berjuang jih lagée meunoe tapeugah. Beutingat lé sidroe-droe lagée nyan. Oh, ka, nyoe cit peugah kebaikan lé sidroe. Pura-pura peugah kebaikan lé. Jadi, walaupun meuta pura-pura mantong tapeugah, até geutanyoe meunoe nyang hana seunang itu nempel. Nah. Beribadah-ibadah dia peugah. Nah, kan tapeugah kebaikan awaknyan ju, tapeugah. Maka lé tapeugah ka ureuëng jih meunan putra nyan, hantom meukeurija pih saho nyan, adoe éh rumoh saboh. Nah, tapi nyan cit tapi nyang gét, tapi hana gét. Nah, tapi gobnyan nyan mi rumoh nyan sit gét. Keuluwarga gobnyan beutôi-beutôi nyan. Nyan mantong tapeugah lé, gohlom tapeugah lé. Bahkan keu lôn na pernah geujak mé nyoe. Watée keu na ureuëng meuninggai rumoh dong ureuëng nyan na, awai gobnyan lé lam tenda. Nyan kan angka beungéh geutanyoe uneue treun. Tapi karena hana peugah ada nyan. Nyang na tapeugah perusahaan na luwa makam luwa hana geujak. Nyan lagée dengan. Hah? Hai, untuk pendingin ya. Berikan yang untuk anak tenang, anak tenang tapi Yang kuna yang panah yang kuna yang macam orang yang kuna yang Yang panah. Jadi leh panah nyan me hana ketentraman tu karena kasuwueng. Hah? Makanya orang dia Nyang laén pun jijak nyan harus. Kan nyan hana pu, hana menyakiti ureuëng laén. Ha? Hana mengganggu. Hana mengganggu. lagi walaupun bicara orang merugikan ini Merugikan, kan tetap merugikan. Nyoe lôn peugah. Bék lé keu nyang jih, nyoe keu nyang ngon bak Quran nyan, meuteun ngon som, meuteun ngon menteri kan, teuntée tiga meureumpok tu. Nyoe gampông sabe meureumpok. Teuka teubiet ka lé meureumpok ureuëng nyan. Teuka tajak udeb ka lé meureumpok ureuëng nyan. Dum na mangat pikeran tu. Padahai lancar keu tajak, jadi tapiké peue laén, jadi tapiké keu masalah peue laén nyan. Jadi tapiké keuluwarga keudroe teuh untuk membangkitkan lom. Bék tapeugah. Berarti inoe riadah jih, latihan jih nyang keu meunan. Teusaát ka panas-panas that, teupeugah-peugah hana gét, balek lé tapih na. Ha. Cileuh keubaikan ureuëng, cukôp jai sebenarnya jih. Talo keuburukan nyan, nyan talo. Hana geujak meunyoe meuseujid u meulasah sabe kan? Bak ureuëng meuninggai sabe na wéh. Peugah jih lé. Ha? Ha. Nyang keunan, nyan contoh-contoh lah. Nyan contoh-contoh untuk melawan ata bunoe nyang berbeda keinginan, nah. Hana. Jadi, ata nyan mandum dasar jih dasar iman. Dasar iman. Jadi, hana peungaruh gen nyan, hana peungaruh keunan. Le ureuëng-ureuëng dum hana gét ureuëng syik, sebenarnya jih. Lôn meunoe lôn meunilai, gét ngon hana gét nyan pada pandangan. Sabab nyang taeu tanyoe hana gét, tetapi kadang na nyang tersembunyi nyang gét. Makanya hana geubi tanyoe nyang terlalu, ibarat kheun, "Ahbib habibaka hauna ma, asa ayyakuna baghidaka yauman ma. Wa abghid baghidaka hauna ma, asa ayyakuna habibaka yauman." Meunyoe gata tabenci sidroe ureuëng, bencilah dengan sedikit mantong, bék brat that. Karena ureuëng nyang gata benci, pada satu saat akan geutanyoe cintai. Meunyoe gata cinta keu sidroe ureuëng sayang, sayanglah dengan sedikit mantong, bék habéh gah laju. Karena ureuëng nyang tanyoe cinta nyan, bak saboh saat akan tanyoe benci. Jadi, arti jih peue lôn kira, jadi, keuburukan-keuburukan nyang timbul nyan, ya, nyan bék tapeuhabéh gah beungéh teuh. Kadang-kadang na nyang tersembunyi beuna taingat, keubaikan nyang gohlom deuh bak, ka lheueh ureuëng deuh keu benci deuh keu ureuëng nyang brok, ka cukôp le nyang brok, ban deuh keubaikan ka meubalek. Man nyang ka tapeuhabéh gah meunoe peue arti? Meunyoe ka tapeuhabéh gah nyang keubaikan meunoe han deuh lé nyan. Adak cukôp le keubaikan han deuh, han deuh lé. Nyan meunan cara jih. Nyan nyang bina tapeugah laju lé. Supaya keutamai payah, lôn teupeu si payah. Ha, cuman paleng kureueng tanyoe hana habéh gah. Hana habéh, hana habéh gah. Tetap na keubaikan, siapa pun. Ateueh nama ureuëng Islam, ka geubi lé Allah nyang Islam, nyan ka na Allah geukeundak untuk geubi keubaikan keu ureuëng nyan. Man tinggai peugah kafé nyoe. Teutapi ureuëng nyang hana gét nyan mantong geubi Islam lé Allah, nyan keu tanda bahwa ureuëng nyan na nyang gét. Na nyang gét. Maka hana layak tanyoe tapeuhabéh gah benci keu ureuëng nyan. Jeuet balek singoh, sabab na nyang gét. Cuma kadang-kadang nyang gét nyan gohlom deuh. Ataupun sika deuh, man hana taingat-ingat lé tanyoe, taingat nyang brok tok gata meunoe. Maka inoe ubah lé inoe. Teusaát ka benci keu sidroe ureuëng, ingat nyang gét-gét ureuëng nyan. Mangat treunggai bacut. Nah, meunan contoh. Nyang ka habéh teupeugah. Nyoe meunyoe teupeugah ka habéh. Hai peubuet lagée haba meunan. Tanyoe peubuet nyoe adalah peungorban, meunan usaha, bacut-bacut, bék dok that, lagée haba meunoe. Rot sikhat rot deungon parit. Man beuna usaha teungoh lah ataupun hai-hai ék. Ha? Beuna usaha ti teungoh dah. Nyan paleng kureueng nyan ka tateupeue nyoe ka nyang parit. Bék tapike nyoe keuh nyang jalan nyang paih. Ha, nyan nyang ka salah. Lam parit nyoe keuh nyoe jalan nyang paih-paih. Hantom troh udeb. Nyan na keuh tujuan. Allah jeuet ka paih kureueng tinggai kureueng ka jeuet nyoe. Meunan dah. Ha? Ya. Ya. Ka keu nyang kian, berarti nyang keusimpulan jih meunan. Jadi, ureuëng nyang tanyoe riyadhah, latihan. Introspeksi, tetap latihan, berusaha. Walaupun mau usaha nyoe ubit hasil, tapi na hasil. Jadi, peureulée taingat bahwa teusaát ureuëng nyang na nyang brok nyan, ingatlah, gobnyan meunyoe keubaikan nyang deuh sit, taingat lé nyang deuh nyan. Meunyoe ata nyan nyang hana deuh, ingat, na kadang-kadang keubaikan nyang gohlom deuh bak pandangan geutanyoe. Bék peuhabéh that, kon bék beungéh. Bék beungéh. Ladôm deuh hana meuakui nyang hana sit. Ya, meunyoe nyang deuh, peugah nyang deuh. Meunyoe nyang hana deuh, ingat, na keubaikan. Maka jih peugah, "Ahbib habibaka hauna ma, abghid baghidaka hauna ma." Meunyoe beungéh, bék beungéh peuhabéh. Ha, meunyoe cinta, bék cinta. Ya. Ya, geuban. Nyan muphom, salah satu muphom bahaya sih. Muphom. Jadi, ureuëng nyang peuteunanglah até tanyoe. Peuteunang até lah. Ya. Jadi, bék teuh tateubiet phon di rumoh ka hana mangat até, teuh tateubiet pih hana mangat até. Nyan hana treb ka keunong stroke dia. Teuh-teuh ka pun pasai stroke makanan, ka sapeue ka beulaén, nyoe até hana teunang.